นี่คือเป็นภาพบรรยากาศงานธาตุพนมนะ วันนี้มาบริเวณ ตลาดนางคำแพงพัน งานพระธาตุพนมนะ เสียค่าหัว 100 บาท คนกะหลายพอสมควร ยังบรรยากาศธาตุพนม เมืองหลักซาว มื้อนี้เสี่ยหนอมเด้ เสี่ยหนอมบ้านม่วงคำได้พามาเที่ยว มาเที่ยวงานธาตุพนม บรรยากาศคัก คนหลายพี่น้อง มางานธาตุปีนี้ ครับ พามาชม มื้อนี้พามาชมงานพระธาตุพนมพี่น้อง ตั้งใจมาไหว้ธาตุโดยเฉพาะได้มื้อนี้ มาเมืองงานบุญไว้ไงนี่ งานบุญเพิ่น ปฏิคันหาตู อัมหากัง ทีฆรัตตัง หิตายะ สุขายะ นิพพานัสสะ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวายกองบุญนี้ เพื่อเป็นพุทธบูชา แด่องค์พระธาตุพนม ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอให้ถืกรางวัลที่หนึ่งก่อนเด้อ บัตรคำประสงค์ขอพรในพระธาตุพนม แล้วก็พญานาคที่ดูแลพระธาตุพนม บัตรคำประสงค์ขอพรพระธาตุพนม แล้วก็พญานาคอยู่ที่นี่นะ ตามคำเราเลยเนาะ ทีฆรัตตัง หิตายะ สาธุ สาธุ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ขอ ในช่วงนี้ขอพรทุกคนเด้อ ไหลมา โอ้ย ลาภลาภก่อนพ่อ ลาภลาภก่อน อยู่เป็นสุขภาพพระพุทธธรรม ตอนนี้ได้ไปไหว้ ได้ไหว้พระธาตุแล้ว บาดนี้สิพาเดินย่างออกไปบาด ย่างออกจากในงาน ในงาน เป็นภาพบรรยากาศในงานพระธาตุพนม นายพญาหงส์ทอง นายหงส์ทองคำ นายอำนาจหงส์ชัย นางอำนาจหงส์ทอง นายแขก นายปาริดา นางเอกหงส์ทอง พร้อมครอบครัว ลูกหลาน 109 แม่บุตร